Yang kotak tu. Masuk grup Aceh Tenggara. Dadah lo. Dadah. Anu, enggak, apa yang jualan ini? Ikan-ikan itu, kan? Di mana ni? Sikit. Itu terus. Tahan ini. Mangga sesudah. Dua. Ini masuk grup, masuk grup Kutacane. Semua lihat. Kalau situ pun masukkan. Ya, harus. Orang Aceh. Papua. Papua ada lu. Ngomong lu Papua, biar tahu. Oh, iya, wartawan kan ya? Itulah. Ada beko jatuh terbalik di Pante Dona itu. Malot. Langsung ku bilang Bapak Bupati, Wakil Bupati, apa lagi? Malot kae bunyi-bunyi lah sendah. Kae bunyi? Kune malot ku bilang? Ini nale jembat kami. Ya, dikit. Go back, go back. Balik anu putih. Dah ni pikir kena kami dia dulu. Itu suruh ngomong lu tu. Tak iso aku mecerok. Pikir ke nasib kute dah. Kamu cukup bende. Terus. Kau kat media sekolah, dia kau ada orang lain. Lengi. Mar, gabung, Mar. Alah, Mar. Jadi, tu terus, tu. Mar. Buka, betul. Mar, naik kau. Naik sekarang, tidak keluar. Mar. Anakku sayang betul. Bentar lagi turun tu. Masuk grup ini. Luar kena beko ni, agak lari mang, aku pang ni. Ai dia luar aku lah. Dah, ini tu. Mesoting orang-orang nonton ini. Ada ikut sama semacam dia tu. Ini re, pilihanmu re. Apa? Ini kan pilihanmu nih. Orang seberang kau pilih akhir. Oh, jatuh mah, jatuh. Mah. Aku tunggu apa kita? Detik-detik dabuh sesuatu tengah. Tak mau jatuh ni. Tak mau jatuh. Jalankan aja dia. Penonton diperkirakan 1000 orang. Ini penonton nih. Foto lu. Ulang, ulang. Dadah lu. Ini orang seberang nih, orang Salim Pinim nih. Ini, kita maju balik. Muter, muter. Ini penonton setia dua di bawah. Tandai wajahnya, satu Papua. Ini lah. Pak Pengulu. So grup Pak Pengulu. Grup Aceh Tenggara. Cepat perbaiki, ya, perbaiki. Dia macam mana lah ya, no? Nah, ini Bapak Pengulu kami nih, Pengulu Sepakat Segenep. Nggak merdeka. Nggak merdeka lagi anak kepar, aku bilang, nah, kata Pak Pengulu. Punya. Syuting. Balik lah nale Pak Pengulu. Angkat lagi kalak kepar no, sian dia suang kat ni. Sih. Wajib ne aje. Timbang nanda ni. Angkat tadi Pak Pengulu. Dapat kau, apa nak muli? Nak ku balik, nak ku. Jadi laut tu lagi kebun ni. Kayak mana tu? Tu pun dah berenang di bawah. Rebusan lah ni. Aduh, ku naikin lawe mbelin. Rifki! Balik. Kae, orang. Alah, lihat tu timun uwok amat nggo berenang mamek pan. Junjungan ne. Wakil Bupati, tolong bantuan, beko jatuh. Anak cakir. Jagung kami pe nggo jadi laut ne, jadi laut. Pun, buat dulu kute mengah bilang cepat. Pak Pengulu pun ngomong, cepat diperbaiki bilang. Amek kami pe ndurung langsung. Lawe belin, amek kami pe. Male dapet. Male dapet pe. Video itu kena durung. Tiram lah. Masuk grup, masuk bantuan terus. Grup Kutacane.